Mayal. Aló, aló. Entonces, axa xyihon b'ay San Juan de Dios snab'al yib'an. Pues sí, lanan yaltej junoq tx'otx', awtz'un, no'. Lanan yaltej junoq yixal, lanan yaltej junoq lugar b'aytal chi kajayi. Pero después xyaq'on pensar cham, ta hayin ti' chin ok wetb'i. Ta hayin ti' chin cha tx'otx' tx'otx', chin cha junoq na, chin cha junoq lugar b'aytal chin mulnaji. Significa kotxa tol, a wal hoq jun waq'on sentir, xi cham San Juan de Dios ti', kotxa tol hoq hin k'alkan ay hin b'a b'ay jun lugar ti', y k'amxa hin libertad, especialmente waq'on servir komam Dios, xi cham. Entonces xyaq'on pensar San Juan de Dios, xyalon b'ay heb' anima, k'apax b'ay cham aj et yet jun finca ti', ka max yaloni, yuj wal Dios, yuj hekamk'ulal win, pero hayin ti' maj waq' aceptar, k'am ch'uj hin chahoni lo que lanan heyalten ayin, porque hayin ti' wochwan tol hoq waq' servir komam Dios, xi. Imagínense, ach'ej to. A veces nani, voy a poner el caso de uno de los jóvenes. Junoq naq ach'ej de repente ch'allay b'ay. Ch'allay b'ay junoq naq ach'ej yul junoq lugar. Tix hatx'otx' ti la, tix b'ay hoqach mulnaj la, tix hana ti la, tix heb' ix q'opoj ti la, sik' wal junoq ixal. ¿Quién no va a querer? Toda una vida hecha. Majxa mulnaj para que sman junoq stx'otx', majxa mulnaj para que yaj junoq sna, ya tal vez ni siquiera va a haber necesidad que tol hoq yaq' wal conquistar junoq ix q'opoj, porque ya tiene. A veces lo más fácil es decir, bueno, aquí tengo la vida hecha, está bien. Pero xi San Juan de Dios, hayin ti' k'am chi wochej jan tu', porque a hin q'inal chi wochej chi waq' dedicar b'ay komam Dios, xi. Bueno, xlajwi jun tu xin, max el cham San Juan de Dios cham b'ay jun finca tu', b'ay jun lugar tu', xlajwi como yet jan tiempoal tu' chi ok owal, ay owal yuj heb' ejércitos. Entonces cham San Juan de Dios ti' max ok cham yin spruebas, ach'ej to cham yet jan tiempoal tu', ka max ilaytoq yuj heb' ejércitos yet Portugal. Max ilaytoq yaq'on owal, yaq'on enfrentar sb'a yetoq janoqxa heb' soldados, janoqxa países chi aq'on owal yet jan tiempoal tu'. Entonces cham San Juan de Dios ti' xi, x'ok cham yin soldadoal. Yuxan aton yet max ek' yin soldadoal tu', aton b'ay tu' max poco a poco jun scarácter mero wal fuerte. Porque imagínense, junoq anima junxa rato chi xiw ajoq, ¿será que watx' yok jun tu' yin soldadoal? Pues no. No va a servir para nada, xi mi heb' b'ay. Yuxan con el tiempo cham San Juan de Dios ti' fue forjando un carácter muy fuerte, muy serio. Porque max b'et ek' yin ejército. Ay jun anécdota, tolab' tol ay junel xi. Jun anécdota ti', aton jun ti' max k'exon sq'inal cham San Juan de Dios ti' xi. Tolab' tol ay junel, ay jun lugar b'aytal kotxa yaq'on janoq mimeqtaq bodegas, b'aytal lanan staynen cham San Juan de Dios ti' como soldado cham. Entonces ch'ok heb' yin turno, staynen yet aq'b'alil, staynen cosas, lob'ej ma janoqxa cosas que chi sk'ub'ej aj heb' militares ti'. Entonces ay cham San Juan de Dios ti' yin sturno jun aq'b'alilal xi, cuando de repente max wayaj cham, x'apni ok heb' janxa soldados de otro lugar, max apni heb', pila max b'et yelq'an elteq heb' masanil tzet ay yul bodega. Y cham San Juan de Dios maj ta' yil cham, porque max wayajoq. Y no solo que ay cham yin sturno stayneni, axa wal xjay cham comandante xi, heb' mero jefes, ix yilon heb' k'amxa ta' tzet, vacíos kankan masanil bodegas. Entonces max allay b'ay janxa heb' soldados: "Este hombre no sirve", xhi. "Este no sirve. Nani', iiteq jun winaq ti', kax hek'alon ok junoq lazo yin snuq', kax toj heloq'b'en aj donde sea", xhi. "Aq'eq kamoq, porque jun yuj sculpa jun ti', mayal ilaytoq masanil tzet ay ayon", xhi cham comandante. Bueno, xtit janxa heb' soldados, max mitx'lay aj cham San Juan de Dios, en el momento que lananxa sloq'b'en on aj cham, xhi, max txajli cham b'ay xal ko txutx Virgen María. Este es uno de los primeros milagros del por qué San Juan de Dios max el yich jun sq'inal yaq'on entregar b'ay komam Dios. Entonces, max txajli cham b'ay ko txutx Virgen María, kax max yalon b'ay: "Kolin wal eloq, k'am chi wochej chin kami", xhi. Cuando de repente, en ese momento que lananxa sloq'b'en on aj cham yin jun te' te', kax max tx'oxon ko txutx Virgen María jun milagro b'ay. Entonces, axka heb' oficiales, heb' soldados, que max allay b'ay que tol chi toj aq'lay kam cham yuj, max q'ajab' cham yetoq heb', pero watx' xa xun yay k'ay ok jan sq'anej cham b'ay heb', que de repente xyalon heb': "Maj hach jaq' kamoq", xhi heb', pero así de cosa de la nada, "maj hach jaq' kamoq", xhi. "Mejor asi' mulnajil", xhi b'ay heb'. B'ay cham San Juan de Dios ti' xyalon cham: "Maj xa waq' seguir ayin ti' hin mulnaj como soldado, porque de seguro maj je' wuj, chi k'al hin wayaj junelxa, chi k'al ay tzet ch'ek'toq wib'an, mejor wal nani' hoq hin el b'ay jun lugar ti', kax hoq toj waq'on servir komam Dios, porque nani' xin q'an jun milagro ti' b'ay ko txutx Virgen María, ila' k'am hex hoq hin heyaq' kamoq, nani xin ti' hoq hin toj", xhi cham. Entonces, maj aq'lay kam San Juan de Dios, cham comandante, pues sí, maj yil cham, pero axka heb' soldados tu' max b'eqlay el yuj heb'. Entonces, max b'ey stit axka San Juan de Dios ti', xhi, max el b'ay slugar chi yiq sb'i Portugal, kax max apni ok cham b'ay jun tx'otx' lugar chi yiq sb'i Granada, España. Axa b'ay jun lugar tu', xhi, max apni okoq, k'amxa ta' an ojal an wilni, porque estoy recordando datos importantes para que chi jaq' avanzar. Max apni ok cham San Juan de Dios ti' b'ay Granada, España. Kax max yalon: "¿Tzet wal hoqon hin b'eytaq kayti', si kayti' k'am hin familia, k'am maktxel wojtaq, hin tx'ojlil b'ay jun lugar ti'? Wal nani xin, como ay wochwan waq'on servir komam Dios", xhi cham. Entonces, max k'oli stxonon cham, ay ch'an jan yal libros, yal revistas, yet ko iglesia. Entonces, tol ajan tu', xhi, max k'oli stxonon cham, a veces chi sman janoq yal cruz, ma denarios, alguna cosa, yet ch'an ko jixk'ulal, yet ko iglesia católica, entonces, ajan tu' xk'oli stxonon ay cham yullaq b'e, xhi. Ajan tu' chi stxon yullaq b'e. Cuando de repente ay jun naq yal unin, xhi, ay jun naq yal unin max apni ok sk'atan, pero naq unin ti' mero wal meb'ix unin yili okoq, xhi. Kax max yalon San Juan de Dios: "Pues sí, k'am hin tumin, pero mejor hoq waq' junoq stumin jun yal unin ti', porque mero wal meb'ix." Axa max jutzon ok sb'a San Juan de Dios sk'atan naq yal unin ti', axa naq yal unin ti' max ok t'ukan naq yin, xhi, kax max yalon naq b'ay: "Aton b'ay Granada ti'", xhi, "b'ay jun lugar, b'ay jun konob' chi yiq sb'i Granada ti'", xhi naq yal unin b'ay, "aton kayti' chi ilchaj aj ha kurus", xhi naq yal unin ti' b'ay. Max k'aykan aj sk'ul cham San Juan de Dios tzet chi yal elapnoq jun q'anej tu'. Xyal naq unin: "Aton b'ay jun lugar chi yiq sb'i Granada ti', aton kayti' chi ilchaji ha kurus", xhi naq unin ti' b'ay. Cuando de repente sataq wal San Juan de Dios, max k'ayaj naq yal unin ti'. Desapareció, max k'ayaj naq. Entonces, max yaq'on entender San Juan de Dios que a ko kolomal Jesucristo, a través de ese niño, max b'et q'ajab' b'ay, max b'et yalon b'ay tzet stxolilal hoqon yin ch'an b'ey sb'a yin smajan kawil. Bueno, xk'oli k'al stxonji cham San Juan de Dios ti', lanan stxonon ch'an syal revistas, libros, crucecitas, un montón de cosas para que chi yich'an junoq stumin mientras chi b'ey ch'an teq. Cuando de repente, xhi, un día, ay jun cham, ay yet jun tiempoal tu', axka b'ay España tu', aproximadamente en el año 1540.